Zoom anai kâo kiăng record ih, ta pơhiăp tơlơi Mi ih. Hiăp tơlơi Mi kâo thâo ƀiă ƀiă, tơdah lĕ kâo ƀu hluh anŭn ta hiăp tơlơi Jrai dơ̆ng lĕ. Ơ, huai ơ. Kâo kiăng hrăm kơ tơlơi hơdip Jrai pơ Ratanakiri. So I want to learn about the Jarai people in Ratanakiri, and I will ask you some questions, and you can answer my questions in English. But if you're not sure how to answer in English, you can speak Jarai. Either way, right? Can you tell me a little bit about yourself, like where you from or what do you do in general? Okay. Kâo hiăp Jrai hă? Ơ, hơi Jrai ta mơ̆n. Blung hlâo kâo tui kơkuh bơni kơ abih bang amĭ ama nao wai ƀing ta, ƀôdah ƀing ta dŏ pơ čar Kampuchia, ƀôdah ƀing ta dŏ pơ čar pơkŏn pơkŏn. Kâo, anăn kâo Rơmam Timôthê. Laih anŭn kâo dŏ pơ čar Kampuchia, kâo ka hmâo sang anŏ ôh. Laih anŭn kâo jing pô wai lăng lĕ hlăk ai. Laih anŭn kâo djă akŏ hlăk ai, laih anŭn ngă bruă kiăng kơ tơlơi pơdah abih bang tơlơi Jrai ta, laih anŭn dŏ pơ čar Kampuchia anai. Laih anŭn pơdah tơlơi hiăp Jrai ta, laih anŭn pơdah tơlơi adoh Jrai ta, laih anŭn tơlơi phiăn Jrai ta, laih anŭn hrup hăng ƀên ao, hrup hăng tơlơi adoh pơkŏn pơkŏn, laih anŭn kâo jing pô djă akŏ hlăk ai dŏ pơ čar Kampuchia anai, laih anŭn djă akŏ abih anŏ tơlơi ƀing hlăk ai Jrai ta. Laih anŭn kâo ngă akŏ, laih anŭn kâo ba akŏ kơ ñu, laih anŭn ngă bruă anŭn, laih anŭn kiăng kơ abih bang čar pơkŏn pơkŏn thâo kiăng lĕ Jrai ta hmâo anŏ, hmâo tơlơi adoh, ta hmâo ƀên ao, ta hmâo tơlơi phiăn pơkŏn pơkŏn. Laih anŭn, kâo bơni kơ ih yơh, ih mă bruă anai kiăng kơ djru ƀing čơđai mơ̆ lĕ, laih dơ̆ng kiăng kơ ƀing mơnuih mơ̆ng čar pơkŏn ñu thâo kơ ƀing Jrai ta dŏ pơ Ratanakiri, Kampuchia, bơni kơ bruă ih. Anai kâo ƀuh anŏ amăng anăn ih anai ñu lĕ Jarai Youth RTK Group. Anŏ hơget anai, ih laĭ pơthâo kâo ƀiă. Jarai Youth RTK Group. Jarai Youth RTK Group anŭn jing tơpul, laih anŭn jing tơlơi kâo pơmĭn, kâo pơmĭn hlâo adih, laih anŭn hlâo kâo pơkra đĭ anŏ page Jarai Youth RTK Group. Laih anŭn kâo hmâo pơmĭn ha čô kâo, hlŏm dua čô ayŏng kâo. Laih anŭn jing mơnuih pơjing đĭ Jarai Youth RTK Group anŭn jing dua čô, hmâo dua čô. Laih anŭn ƀing gơmơi khĭt lĕ hiư̆m pă ƀing ta kiăng ngă đĭ, ta kiăng pơkra đĭ video yua Jrai ƀai ta ƀu hmâo ôh. Video tăm amăng Facebook, amăng YouTube, ƀing ta ƀu hmâo ôh. Laih anŭn yơh ƀing gơmơi pơmĭn, laih anŭn ƀing gơmơi hmâo pơkra đĭ, laih anŭn kă kol đĭ group anŭn, laih anŭn ƀing gơmơi iâu jing Jarai Youth RTK Group. RTK, laih anŭn anăn ñu tơlơi tring ƀôdah Ratanakiri Province lĕ tơlơi ta čih, ta čih kăn klâo đôč, RTK. Laih anŭn jing group anŭn ta jing pul, laih anŭn ta, like, create a group anŭn. Okay. Jing RTK, jing Ratanakiri? Ratanakiri. Ơ, anai kâo thâo, anai bơni. Hlăk ai Jrai dŏ pơ Ratanakiri. Ơ, thơi anai. Ih hmâo dua anŏ Facebook, jing anŏ Jarai Youth RTK, laih anŭn Facebook tal dua jing anŏ anăn ih pô Rơmam Timôthê, ih hmâo dua personal. Okay, laih anŭn jing personal Facebook kâo yua Rơmam Timôthê, laih anŭn Facebook page, laih anŭn kâo yua abih bang, brơi lĕ yua, brơi yua abih bang ta yua prŏng, laih anŭn ta yua Jarai Youth RTK Group. Kâo ƀuh mơ̆n Facebook anŏ Jarai Youth RTK Group anai, kâo ƀuh mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu thâo ih jing pô anŏ jing djă akŏ ƀôdah pơkra anai kâo. Kâo thâo lu laih mơ̆, sui laih kâo thâo anŏ ƀing hmâo mơnuih Jrai ta dŏ pơ Kampuchia, Ratanakiri. Samơ̆ ih jing pô tal blung kâo pơhiăp amăng video. Sui laih kâo kiăng pơhiăp hăng sa čô Jrai ta mơ̆ng anŏ Kampuchia. Samơ̆ kâo ƀu thâo hlơi ôh, jing ƀơi kâo iâu ih anŭn anŏ amăng anŏ video Facebook anŭn. Jing kâo mơak pơmă pơhiăp hăng ih, laih anŭn anŏ tal blung kâo huĭ, kâo huĭ kâo ƀu thâo hluh ih, laih ih ƀu thâo hluh kâo. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai kơ yua dah ih thâo pơhiăp tơlơi Jrai gah Việt Nam, laih dơ̆ng ih thâo Yuan ƀiă mơ̆n, laih ih thâo Mi mơ̆n, jing ta dưi pơhiăp nao rai, jing anŏ kâo mơak dưi bưp ih, laih pơhiăp hăng ih, laih kiăng thâo ƀiă mơ̆n kơ anŏ tơlơi hơdip Jrai ta pơ čar Kur, Ratanakiri. Anai ih laĭ pơthâo kơ kâo kơ tơlơi ih pơkra Facebook laih. Hơbĭn ih anŏ create Facebook, laih anŏ yua hơget ih pơkra anŏ Facebook anai? Laih anŭn kâo pơkra Facebook anai mơ̆ng hrơi dua pluh pĕh. Laih anŭn kâo hrơi dua pluh pĕh, blan 10, thŭn 2020. Laih anŭn 10 pơ thŭn 2025. Laih anŭn anai kâo dŏ pơkra video mơ̆n. Jing tơlơi pơmĭn kâo pơkra đĭ video anai, hrup hăng kâo hmâo hiăp mơ̆ng akŏ blung hlâo mơ̆n. Yua kơ kâo ƀuh laĭ ană Jrai ta dŏ pơ čar Kampuchia anai, laih anŭn ƀing ană Jrai ta ka thâo pơkra Facebook page, laih anŭn ta ka thâo pơkra YouTube channel mơ̆n. Yua kơ ta dưi mơ̆n, ƀơi Kampuchia anai ñu dưi ngui, ñu ngui ngui đôč, samơ̆ anai ñu ngă jing pơkra tơlơi adoh, laih anŭn kơ ñu ka hmâo. Anŭn yơh, ƀơi pơmĭn laĭ Jrai pơ Kampuchia ta, tơdah laĭ ƀing čar pơkŏn anai ñu kiăng thâo, ñu kiăng thâo Jrai Kampuchia ta, hiư̆m pă kơ ñu dưi research? I want to, like, you want to research Jrai in Cambodia, how to research when you write down on Facebook, on YouTube, but you cannot find anything. You cannot find at all. So that's why I have idea. Laih anŭn kâo hmâo tơlơi pơmĭn. Laih anŭn kâo hmâo tơlơi pơmĭn laĭ ră anai kâo dưi pơkra Facebook page, laih anŭn kâo dưi pơkra YouTube channel, yua kâo kiăng pơkra tơlơi adoh mơ̆n. Laih anŭn yua kơ tơlơi adoh Jrai ta pơ Kampuchia anai, ka hmâo mơnuih pơkra mơ̆n. Laih anŭn kâo hmâo tơlơi pơmĭn laĭ, kâo khŏm gir ngă yơh, tơdah kâo ƀu hmâo donor, kâo ƀu hmâo support, kâo ƀu hmâo donate, kâo ƀu hmâo sponsor tui mơ̆n. Laih anŭn kâo kiăng truh tơlơi djru amăng anŭn pŭt tai ƀing hlăk ai ta, laih anŭn ƀing đai ta, laih anŭn gai mŭt hŭm kâo, laih anŭn ngă bruă hŭm kâo, laih anŭn kâo hmâo, laih anŭn kâo pơkra đĭ video anŭn. Anai jing tơlơi laĭ kâo hmâo tơlơi pơmĭn anai yua kơ ană Jrai ta mơ̆n. Yua kơ Jrai ta mơ̆n, laih anŭn kâo kiăng ƀing čar pơkŏn pơkŏn, ƀing Mi, ƀing Jrai ta dŏ pơ Việt Nam, ƀing Jrai ta dŏ pơ čar Mi, kiăng ƀing ta thâo ngăn mơ̆n laĭ Jrai ta pơ Campuchia anai hmâo mơ̆n. Kâo bơni kơ ih yơh, ih hmâo tơlơi pơmĭn, kiăng kơ pơkra anŭn YouTube channel, laih anŭn kiăng kơ laĭ pơthâo kơ ƀing mơnuih pơkŏn thâo kơ Jrai pơ Ratanakiri, Campuchia, laih kiăng kơ ñu thâo, kah laĭ tơlơi phiăn Jrai ta, laih tơlơi hơdip Jrai ta pơ Campuchia. Laih anŭn mơ̆ng anŭn YouTube channel ih, anŭn hơget ih dưm mơ̆ng anŭn YouTube anai? Anŭn tơlơi adoh hă, anŭn ih laĭ pơthâo brơi anŭn, anŭn hơget ih dưm anŭn videos ih amăng anŭn channel? Okay. Okay. Amăng channel kâo laih anŭn kâo dưi upload laih video laih tơlơi akhan Jrai ta. Ơ, tơlơi akhan yơh. Tơlơi akhan Jrai ta laih anŭn kâo upload mơ̆n. Tơlơi akhan Jrai ta, laih anŭn kâo upload video, like short film, like short film. Tơlơi pơtô ană muai ta, đăm pui ta ƀă jơlan soh sat, pui ta ƀă jơlan geh, jơlan djơ̆, jơlan hiam. Laih anŭn, okay, laih anŭn kâo upload video adoh ai jin mơ̆n. Video adoh ai jin, ih pơblang ƀu ƀuh ră ai jin anai. Kâo ƀu thâo hluh đơi. Okay. Laih tơlơi adoh ai jin laĭ jing, ai jin anŭn jing ƀô̆ ai ñu anŭn, anŭn ñu yua ai anŭn hrup hăng kâo, hrup hăng kâo kâo dŏ mơnuih pơkŏn anai, hrup hăng ih dŏ amai kâo lĕn. Lĕ anŭn kâo iâu ih jing ai kâo yơh anŭn. Ai. Jing ai. Lĕ anŭn anăn ih anŭn jing ai jin yơh. Anăn ih, anăn ƀô̆ ih anŭn ai jin. Lĕ anŭn jing tơlơi gơñu adoh, mơ̆ng tlam anŭn lĕ anŭn gơñu pơčeh lĕ. Ơ, pô anai thâo adoh ih. Lĕ anŭn ñu adoh ñu mơak, ñu adoh hel hol yơh. Lĕ anŭn bah, kiăng lĕ tơlơi anai ñu ƀu hmâo ƀô̆ ôh, lĕ anŭn ta čĕ ƀô̆ pô ñu bĕ, lĕ anŭn jing lĕ ai jin. Ơ, jin anăn ñu jing. Ơ, jing anăn ñu. Ai ih, ai ih jin. Jing ñu adoh thâo ih, ai ih. Lĕ anŭn kiăng adoh truh pơ anai anai, lĕ anŭn kâo mơ̆ng kâo dŏ čơđai. Kâo jing mơnuih lĕ, jing mơnuih tŭ ư hăng tơlơi ai jin lah, tơdah lĕ mĭ tơlơi ai jin bah. Kâo mơak tăm pran jua kâo, lĕ anŭn kâo jing čơđai mơ̆n, kâo jing hlăk ai mơ̆n. Samơ̆ anŭn tơlơi, samơ̆ lĕ tơlơi ai jin anŭn jing tơlơi kha đôč, ñu dưi hmư̆, ñu dưi thâo, samơ̆ čơđai čơđai ñu ƀu čang hmư̆ ôh. Samơ̆ kâo anŭn ñu phara mơ̆ng hlăk ai pơkŏn pơkŏn. Lĕ anŭn kâo hăt hmư̆ tơlơi ai jin anŭn. Lĕ anŭn kâo hăt hmư̆, lĕ anŭn mĭ ama kâo pơhlâo kơ ñu dŏ dra blung blung lĕ anŭn hrup hăng lĕ. Tơlơi ta ñu ka dŏ dra lĕ ñu hmâo ană, ƀơi samơ̆ ñu ka tha, anŭn ñu hmâo tơlơi ngui ngul lu, lĕ anŭn ñu tơpai, ñu mơyĕt anai. Samơ̆ anai anai, ñu tŭ tơlơi đaŏ, lĕ anŭn ñu tŭ, ñu nao sang Ơi Adai, lĕ anŭn ñu mơ̆ng yua ta. Samơ̆ jing tơlơi ai jin, lĕ anŭn kâo dŏ record, lĕ anŭn kâo dŏ hmư̆, yua kơ hel hol đơi, lĕ anŭn hmư̆ tơlơi ai jin, anŭn yơh kâo čang iă čoh, yua kơ Jrai ta pơ ka, pơ čar Campuchia anai, ƀu hmâo mơnuih ñu thâo lu tah adoh ai jin. Yua ñu čang pơklaih, lĕ anŭn ñu čang pơrơngiă kâo yơh. Lĕ anŭn yơh kâo čang kâo, like, I want to create like a story anai. Ta čoh jing story Jrai ta, tơlơi adoh Jrai ta. Lĕ anŭn anai yơh jing tơlơi ai jin. Kâo tui hăng ih mơ̆n anŭn ƀơi kâo dŏ čơđai lah. Kâo khăp biă mă hrăm kơ tơlơi phiăn Jrai ta, lĕ tơlơi anŭn ră ruai Jrai ta, tơlơi adoh Jrai ta. Dơ̆ng mơ̆ng kâo anet, kâo khăp biă mă. Lĕ anŭn kâo bưp lu ƀing Jrai, Jrai mơ̆ng Đức Cơ, Jrai Pleiku, Jrai Cheo Reo. Kâo kah lĕ hrăm hră hrŏm hăng ƀing ñu. Kơ yua anŭn kâo thâo lu tơlơi pơhiăp Jrai ta pơ Việt Nam dih. Pơ Việt Nam hmâo lu anŭn tơlơi pơhiăp anŭn phara, anŭn mơ̆ng tơlơi Jrai ta. Pơna hmâo mơ̆n anŭn ta ƀu thâo hluh ôh, tơlơi pơhiăp Jrai mơ̆ng anih ataih. Samơ̆ kâo khăp biă mă tơlơi phiăn Jrai ta, dơ̆ng mơ̆ng kâo anet. Tui hăng ih anŭn ƀơi anŭn pơ čar Mi tơ anŭn mơ̆n. Jing anŭn ƀing gơyut gơyâo kâo jing ƀing tha soh. Kơ yua dah kâo kiăng hrăm mơ̆ng ƀing ñu. Kâo tơña ƀing ñu lu yơh. Lĕ kâo thu ƀing ñu, kâo video, lĕ record ƀing ñu mơ̆n. Kâo mơak yơh ih anŭn thâo anŭn ngă tơlơi anai. Lĕ dơ̆ng tơlơi anŭn ih anŭn video, anŭn ih record ƀing Jrai ta pơ Ratanakiri lah. Ƀing anai anŭn ƀing čơđai hă, ƀing thŭn tha hă, lĕ ƀing ñu dŏ pơ Ratanakiri hă, ƀôdah ƀing ñu dŏ pơ pơkŏn, ƀing ih anŭn mă bruă hrŏm anŭn? Okay, hiam, ih hmâo tơña tơlơi anai. Kâo record anai ƀing čơđai, lĕ anŭn ƀing tha dŏ pơ čar Campuchia amăng Ratanakiri province. Lĕ anŭn ƀing gơñu, ƀing čơđai anŭn, ƀing hlăk ai anŭn, ƀing gơñu jing pô dŏ hrăm soh đôč, dŏ hrăm hră, amăng anih 9, anih 10, anih 11, anih 12, ƀing nah, lĕ anŭn ñu hrăm kơ anih 12 mơ̆n. Hrup hăng kâo pơkra tơlơi ai jin anŭn jing ƀing kha yơh anŭn, ƀing kha ngă bruă pih soh yơh, ñu ngă bruă hua, ñu ngă bruă hiư̆m pă, hiư̆m pă ñu hmâo ană, ñu hmâo ană dăm, ană čô, ñu hmâo soh yơh. Lĕ anŭn jing ƀing kâo record tơlơi ai jin anŭn. Samơ̆ anŭn pơkra tơlơi adoh, tơlơi adoh anŭn ta djơ̆ tui tơlơi Campuchia anŭn. Jing ƀing hlăk ai đôč anŭn. Ƀing hlăk ai, ƀing čơđai, ƀing dăm dra ka hmâo sang anŏ mơ̆n. Leh anŭn gơñu dŏ pơ čar, amăng čar Campuchia anai. Leh anŭn, samơ̆ anŭn plơi anŭn jing phara, ta dŏ plơi phara. Ơ, jing lu plơi Jrai pơ Ratanakiri. Ơ, lu lah, lu. Leh ih thu, ih nao record ƀing ñu lah. Ih thu ñu pơ nao Ratanakiri hă, ƀôdah gih hmâo studio mơ̆ hă, recording studio. Leh anŭn nao gih thu pơ Ratanakiri hă, ƀôdah ih nao pơ Phnom Penh, ƀôdah big cities to record. Ơ, hiam, tơlơi anai kâo čang agak gơi pui yong tui ta thâo kiăng abih bang. Yua kơ yang pơmĭn lĕ kâo hmâo studio. Leh anŭn kâo hmâo studio dŏ pơ sang kâo pô anai, leh anŭn pơ Ratanakiri anai, leh anŭn yang lĕ ai yua yang pơmĭn lĕ kâo record anŭn kâo ƀu yua len ôh, kâo ƀu yua prăk ôh. Samơ̆ lĕ jing nao ten yen, jing sit, jing tơlơi sit anŭn kâo đĭ record pơ Phnom Penh anai. Leh anŭn mơ̆ng mông kâo pơkra video truh pơ anai anai, leh anŭn kâo đĭ nao record pơ Phnom Penh, leh anŭn kâo pay money. Every month, abih bang music kâo record anŭn kâo pay money. Ơ, wow. Leh anŭn kâo pay money soh. Leh anŭn hrup tơlơi record, hrup hăng tơlơi ta mơi pơkra video, tơlơi mơi shot MV anŭn. Wơ̆t hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi pơkŏn pơkŏn leh anŭn gơmơi hmâo pŏk gơ̆p mơi hlăk ai 10 čô, 20 čô, leh anŭn jing ƀing gơmơi yua len, prăk ta pô anai. Jing pô kâo yơh, anŭn jing brơi kơ tơlơi pơkra, kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, leh anŭn brơi kơ la tơlơi record hiư̆m pă, hiư̆m pă anŭn. Ơ, jing nao ih hmâo dŭm čô ƀing mơnuih ih mă bruă hrŏm, kiăng kơ nao record ƀôdah film videos anai, dŭm čô ƀing nao mă bruă hrŏm hăng ih? Ƀing mă bruă hăng kâo leh anŭn kâo hmâo cameraman ha čô, leh anŭn ñu anăn ñu Glan, Glan Rat. Glan Rat. Glan Naret, ñu jing cameraman, ñu jing editor mơ̆n. Leh anŭn gơmơi hmâo pô record dŏ pơ čar, dŏ pơ Phnom Penh, leh anŭn dua čô. Leh anŭn ha čô dŏ pơ Siem Reap, you know, Siem Reap province. Yeah, yeah, I have been there before. Leh anŭn lĕ mơi pơmă ngăn, mă ngăn gơ̆p ƀing gơmơi, leh anŭn ƀing gơmơi ngă bruă anŭn hrŏm bit ƀing gơñu dŏ pơ Phnom Penh, leh anŭn dŏ pơ Siem Reap anŭn, jing lĕ kâo pay money, kâo brơi prăk gơñu, tơdah lĕ kâo đĭ record, kâo brơi prăk gơñu. Jing ataih mơ̆n mơ̆ng nao Ratanakiri truh pơ Phnom Penh leh Siem Reap, tơdah ih đĭ rơdêh nao hơdôm mông? Ta đĭ rơdêh anŭn jing ha hrơi yơh. 12 mông, 13 mông, truh pơ Phnom Penh. Wow. Leh anŭn ataih lah, ai ñu mŭt 600 kilômet. 600 kilômet, ơ. Jing pơ Ratanakiri nao ƀu hmâo ôh nao recording studio? Pơ Ratanakiri ƀu hmâo lah, leh anŭn pơ Ban Lung ƀu hmâo mơ̆n, či lăi Jrai ta anŭn jing, yơh kơnăp đơi mơ̆n lah, yua kơ studio anŭn ta čang hmâo prăk lu, yơh ta tui pơkra. Yua ta Jrai ƀai ta dŏ pơ čar Kampuchia ta ƀuh yơh, leh anŭn jing bruă ngă ta, ta ngă hmua đơi, tơdah lĕ ta tŏ len ta, ta ngă tơlơi anŭn, ai ñu kơnăp, yua ta spend a lot money. Okay, leh anŭn kiăng ră nao ƀing čơđai dŏ pơ plơi anai leh anŭn jing lu mơ̆n lah. Ai ñu 30 leh, abih bang ƀing gơmơi ai ñu 30 čô. Ơ, jing mă bruă hrŏm. Ơ, jing mă bruă hrŏm leh anŭn ƀing doh, ƀing pơčeh anŭn, ơi pơčeh anŭn, ñu anăn Sal Niă, ñu pơčeh tơlơi doh anŭn. Ơ. Sal Niă, leh anŭn Sal Niă ñu dưi doh mơ̆n, ñu dưi pơčeh tơlơi doh mơ̆n. Leh anŭn Seo Thi, Seo Thi ñu jing pô doh. Seo Thi? Ơ, ñu jing pô doh. Seo Thi, singer anŭn. Seo Thi. Mi lah. Okay, Seo Thi, leh anŭn Đuč Sophiep, leh anŭn ñu jing pô doh mơ̆n. Siha, Siha ñu jing pô pơkra sơñăm, ñu pơkra tơlơi pơkŏn pơkŏn tơdah ta hmâo event, leh anŭn ta hmâo tơlơi pơpŏk gơ̆p ta, ta hmâo tơlơi pơkra video hiư̆m pă. Ñu jing pô wai lăng, jing pô ĕp lăng kơ sơñăm, ñu jing pô wai lăng ĕp đơmoi, leh anŭn hiư̆m pă, hiư̆m pă ñu lăi. Okay, ñu hrup anŭn. Anŭn. Leh pô nao pĕ gông, kâo ƀuh ñu pĕ gông nao hlơi, hlơi anŭn? Ơ, pĕ gông ah? Ơ, pĕ gông ah. Kâo ƀuh amăng nao YouTube video ih. Anŭn, ƀing Kha anŭn ah. Seo Yui ñu. Seo Yui. Ñu dŏ pơ Gong. Ñu jing pô pơčeh tơlơi ai jin hiam. Kâo ƀuh ñu pĕ gong, mơak biă mă yơh. Bơni lŏ. Tăm brơi kâo ƀuh ih nao upload video, tăm brơi ai jin anŭn. Kâo pơmăng laih, laih anŭn kâo comment mơ̆n mơ̆ng nao YouTube ih anŭn. Jing nao, kâo ƀuh mơ̆n lah. Kâo ƀuh YouTube ih tă anai ih hmâo mơ̆ng nao ƀiă truh pluh rơbâo, pluh rơbâo nao subscribers. Nao ƀing subscribers anai nao ƀing Jrai tah hă, ƀôdah Khmer hă, ƀôdah ƀing mơnuih pơkŏn. Ƀing subscribe anŭn kâo tui lăng tơlơi pơmĭn kâo, pơ Campuchia lŏ, laih anŭn tui tŏ anŭn ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Việt Nam tih. Tui tŏ tơ̆ng ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi, laih anŭn dŏ pơ Canada anai, laih anŭn pơkŏn pơkŏn hmâo mơ̆n, kơsăt. Ơ, laih tơlơi ih ngă video lah, ih ngă full time hă? Ih mă bruă rĭm hrơi hă? Ƀôdah nao lăm sa wơ̆t hrơi juh, sa hrơi kơm anŭn ih upload hơdôm video? Tơlơi anŭn ñu kâo ƀu thâo mơ̆n lah, yua kơ video Jrai Youth RTK group anŭn, ƀing gơmơi tơdah ƀing gơmơi hmâo support, like, mơi hmâo donate, laih anŭn tơdah ƀing gơmơi hmâo sponsor, laih anŭn ƀing gơmơi tui ngă. Nao ai ñu ha blan ƀing gơmơi upload, laih anŭn ƀôdah dua klâo blan ƀing gơmơi upload ha wơ̆t. Hrơi pă ƀing gơmơi hmâo sponsor lŏ, laih anŭn ƀing gơmơi upload, sa wơ̆t juh ƀing gơmơi upload, dua wơ̆t juh ƀing gơmơi upload. Tui anŭn neh. Nao tui ta hmâo nao lên card, ta hmâo sponsor neh. Gah mơi mơi lĕ prăk, gih lĕ lên neh. Lên, tơdah mơi hmâo prăk anŭn, ok. Tơdah mơi hmâo prăk anŭn ƀing gơmơi dưi pơkra video, laih anŭn ƀing gơmơi upload. Tơdah ƀing gơmơi hmâo prăk nao nao, laih anŭn gơmơi dưi upload rĭm hrơi mơ̆n lah. Ok. Jing ih tă anai nao ih hrăm hră mơ̆n hă, ƀôdah ih mă bruă nao ngă hma, nao bruă hơget ih ngă nao full time ih? Anai anai kâo tơlơi hrăm hră yơh, laih anŭn kâo nao hơ̆k truh pơ university pơ Phnom Penh mơ̆n, laih anŭn kâo hơ̆k ƀu truh ôh, kâo hơ̆k kăn dua thŭn đôč. Laih anŭn ră anai, laih anŭn kâo dŏ pơ sang, laih anŭn kâo ngă hma. Ngă hma. Anai ih ră ruai kơ tơlơi nao ngă hma ƀing Jrai ta pơ Ratanakiri lah. Gih ngă hma gih pla hơget? Ok, laih anŭn ană Jrai ta lu pơ anai ƀing ta pla bui kleng. Bui kleng. Kâo ƀu thâo bui kleng. Bui kleng anŭn jing, ih thâo lah dŭ brâo neh, bui brâo neh. Bui brâo thâo. Cassava. Ơ, cassava. Cassava. Mơi, cassava. Ơ, cassava. Mơi lĕ hơbui plôm, pơ Việt, pơ Jrai. Ƀôdah nao blang. Hơbui blang. Ok, bui blang. Laih anŭn, laih anŭn ta pla, ta pla laih anŭn ta pơkra pơ čar Việt Nam. Ok. Laih anŭn abih bang ƀing Jrai ta dŏ pơ čar Campuchia amăng kual Ratanakiri laih anŭn ta jing yua tơlơi anŭn yơh ta mă prăk rĭm thŭn. Laih anŭn, ok. Laih anŭn ta pla boh weo, ƀơ, ih iâu boh weo. Ƀu thâo. Ơ, cashew nut. Cashew nut, ơ hă. Cashew nut, mơi lĕ nao, kâo thâo cashew nut, nao. Ok. Pơmơi iâu boh kơluel, boh kơluel. Boh kơluel. Samơ̆ nao, Jrai ta gah ngŏ dih iâu boh weo. Ơ hă, ok. Ok. Laih anŭn, jing boh weo anŭn ta pla abih bang sang anŏ pơ Jrai ta pơ anai laih anŭn ta yua. Samơ̆ anai anai laih anŭn hmâo dua klâo pă rơma năm khul, 10 khul, 20 khul laih anŭn gơñu khŏm pla kasu. Ơ. Kasu ih thâo mơ̆n? Ơ, thâo laih, kasu. Hơkơnar, Mi lĕ rubber tree. Rubber, okay. Yeah, rubber. Rubber tree. Ok. Anŭn tơm anŭn yơh, lĕ anŭn jing tơlơi mơi pla pơtĕm pơ anai, lĕ anŭn năng, lĕ anŭn ta yua anai anai, lĕ anŭn ta ƀu pla pơdai tah, ta ƀu pla tah, ta pla čet čet đôč ƀơi. Ta pla čet čet, lĕ anŭn ta mă lĕ mơ̆ng bue anŭn, lĕ anŭn ta mă lĕ mơ̆ng boh weo anŭn, lĕ anŭn ta nao pla, ta nao blơi dai. Lĕ anŭn, kơtor gih pla mơ̆n, kơtor? Ơ, kơtor, kơtor ta dŏ pla mơ̆n, kơtor. Samơ̆ ƀiă kơtor ih. Kơtor mơ̆n plơi hăng, ta pla mơ̆n, ta pla anŭn ta ƀơ̆ng, lĕ anŭn ta yua amăng sang anŏ ta pô đôč anŭn, samơ̆ ta ƀu pơgrô. Ơ, ƀu pơgrô. Ta pơgrô ôh, lĕ anŭn ta yua, ta pla abih bang mơ̆n, tơlơi jai ta đing. Ơ, ơ. Jing anŏ pơ Ratnagiri anŏ, ih pơmĭn hmâo hơdôm čô ƀing Jrai ta hơdip pơ anŏ Ratnagiri province? Tui pơmĭn, tui tơlơi kâo pơmĭn anai anai lĕ anŭn, yua kâo kơ ñu lĕ anŭn, gơ̆p kâo mơ̆n lĕ anŭn ta ai ñu 30.000. Lĕ anŏ Ratnagiri anŏ jing abih bang mơnuih dŏ pơ Ratnagiri anŏ ƀing ñu gơmơi hă ƀôdah Jrai ta? Abih bang ƀing dŏ pơ Ratnagiri ta, ta hmâo lu, lu sŭn sat. Sŭn sat, anŏ lu ethnicity. Tring, ih laĭ. Ok. Lu sŭn sat, lĕ anŭn jing hmâo sŭn sat Tơbuăn, hmâo sŭn sat Bơnông, hmâo sŭn sat Kawet, hmâo sŭn sat Lŭn, Krơ̆ng, Krơ̆ng. Brâo, Krơ̆ng, Brâo, Tơbuăn, lĕ anŭn Jrai, Jŏk. Jŏk. Lĕ anŭn, anai păn. Păn sŭn sat dŏ pơ Campuchia, dŏ pơ Ratnagiri, lĕ anŭn sŭn sat Khmer jing sŭn sat lu. Ta iâu Kur, sŭn sat Kur, Kur. Lu. Jing ƀing Kur hăng Jrai pơ Ratnagiri anŏ, mơnuih ƀơi hmâo lu, lu Kur hă lu Jrai pơ Ratnagiri? Kur, Kur lu. Kur lu hloh ih. Ơ, Kur lu hloh. Anai anŏ ƀơi gih pơhiăp laih pơ Ratnagiri anŏ, gih yua tơlơi Jrai ta hă, ƀôdah gih yua tơlơi Kur? Pơ Ratanakiri anai ta dŏ amăng plơi, ta dŏ amăng sang, lĕ anŭn ta ƀat hyu pơ plơi ayŏng adơi ta pơkŏn pơkŏn jing plơi Jrai ƀai ƀing ta, lĕ anŭn ƀing gơmơi yua tơlơi Jrai yơh anŭn. Samơ̆ lĕ ƀing gơmơi nao hŏk, ƀing gơmơi nao hiên, nao hrăm hră, anŭn nao blơi pơkĕt kĕt, lĕ anŭn nao pơ market, lĕ anŭn nao pơ shopping, lĕ anŭn ƀing gơmơi yua tơlơi Khmer. Tơlơi Khmer. Ƀing gơmơi hiăp tơlơi Khmer, lĕ anŭn ƀing gơmơi hrăm hră tơlơi Khmer, tơdah ƀing gơmơi work, ta work, ta mă bruă tăm anŭn office, lĕ anŭn ta yua tơlơi Khmer abih bang. Khmer. Jing anŏ ƀing Jrai ta anŏ, abih bang ƀing Jrai thâo čih tơlơi Khmer, laih thâo pơhiăp hăng čih tơlơi Khmer, thâo đŏk tơlơi Khmer. Rơnŭk kâo anai ai ñu ƀu hmâo lu, rơnŭk tal kâo anai. Ai ñu 20 ƀôdah 40 ƀôdah rơma năm pluh lĕ anŭn gĕ anŭn. Mơ̆ng tơdơi kâo anai. Nao pơ anăp lu ƀing nao muai, nao muai ƀing čơđai ƀing lăi ai thâo čih tơlơi Khmer, thâo hiăp tơlơi Khmer, thâo mă bruă yua tơlơi Khmer, thâo tơlơi Khmer. Soh sel. Samơ̆ ƀing tha tha jing amai kâo, ƀôdah amĭ ama kâo, ƀu thâo ôh hiăp tơlơi Khmer, lĕ anŭn ƀu thâo čih ôh tơlơi Khmer. Jing lu ƀing Jrai thŭn ih, laih anŏ thŭn amĭ ama, ƀôdah ơi yă ih, ƀing thŭn lu ñu ƀu thâo lu ôh tơlơi Khmer. Ok, ya ba. Jing ƀing čơđai, laih thŭn ih, ƀôdah anŏ gơgŭ kơ thŭn ih, jing ñu thâo pơhiăp tơlơi Khmer, ñu thâo đŏk, laih thâo čih tơlơi Khmer. Ok, ya, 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 ya. Anŏ laih Jrai ta pơ anŏ Ratanakiri, ƀơi gih pơhiăp tơlơi Jrai, gih yua mơ̆n tơlơi Khmer. Anŏ kơ yua dah anŏ pơ anai anŏ tơlơi Jrai ta, ta ƀu hmâo ôh boh hră anai tih. Jing gih yua tơlơi Khmer, hăng tơlơi Jrai gih mŭt hrŏm anai. Aha. Yua laih lĕ anŭn ƀing gơmơi anai anai, ƀing gơmơi đŏk hră Khmer lah. Samơ̆ đơi ta nao pơ sang Ơi Adai lĕ anŭn kâo jing pô nao pơ sang Ơi Adai mơ̆ng kâo dŏ čơđai lĕ anŭn kâo tui hrăm, kâo thâo hrăm, kâo thâo đŏk hră Jrai. Lĕ anŭn kâo thâo đŏk hră Jrai ta, lĕ anŭn kâo thâo. Lĕ anŭn lu ƀing đaŏ, lĕ anŭn lu ƀing čơđai ƀing ta, lĕ anŭn ñu biă mơ̆ng sang Ơi Adai, abih bang mơnuih anŭn jing mơnuih thâo đŏk hră Jrai ta. Tơdah lĕ ƀing hơnao pơ sang Ơi Adai ñu ƀu tŭ tơlơi đaŏ ôh, lĕ anŭn ƀing gơñu ăt thâo hơtŏ tơlơi kôl đôč, yua hơtŏ tơlơi Khmer đôč. Laih anŭn tui hăng kâo đŏk, kâo hrăm lah, kâo ƀuh anŭn kâo ngă research. Kâo ƀuh jing tơlơi Jrai pơ čar Kur, jing ƀu hmâo anŭn boh hră čih ôh. Gih, jing gih yua tơlơi čih mơ̆ng Jrai Việt Nam. Yua laih. Jing gih ƀu hmâo tơlơi čih Jrai tui hăng tơlơi Khmer, yơh mơ̆n. Yơh mơ̆n, yơh. Laih dơ̆ng anŭn ƀing Jrai ta pơ čar Kur lah. Anŭn lu mơ̆n hă ƀing đaŏ Ơi Adai hă, ƀôdah hiư̆m ih pơmĭn ƀing đaŏ Ơi Adai ñu lu hloh kơ ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀôdah hiư̆m? Tui tơlơi kâo pơmĭn, ƀing hmâo đaŏ lu hloh. Mơ̆ng ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ kơ Yêsu jing lu hloh. Ƀing nao sang Ơi Adai sĭt, lĕ anŭn ƀing dŏ gah rơngiao lu. Jing ƀing nao sang Ơi Adai anŭn đa sĭt đôč, laih ƀing ƀu hmâo đaŏ jing anŭn lu hloh. Yua laih. Laih ƀing ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai anŭn tơlơi hơgĕt ƀing ñu đaŏ? Gơñu đaŏ tui hăng yang ơi adon ta đĭm, ta yua, hrup hăng ta ngă yang, yang plơi anai, ta ngă yang ia, yang čư̆ anai, ta yua yang pơkŏn pơkŏn, lĕ anŭn jing tơlơi anŭn yơh ƀing gơñu dŏ yua. Laih anŭn ƀing ñu hmâo mơ̆n anŭn gah plơi, gah mơi mơi lĕ pơjâo. Pơjâo, ƀôdah pô iâu laĭ tơpai anŭn anai, ƀing ñu hmâo tui anŭn mơ̆n, gih hmâo tui anŭn mơ̆n? Hmâo. Lĕ anŭn plơi kâo hmâo pơjâo, hmâo dua tlâo gang hmâo pơjâo lu lah, lĕ anŭn plơi pơkŏn pơkŏn ai ñu dŏ hmâo pơjâo lu mơ̆n. Tui hăng ih thâo, pơ Ratanakiri hmâo hơdôm boh anŭn plơi Jrai ta? Kâo wơr bĭt mơ̆n, yua kâo ƀu thâo tơñen mơ̆n. Ai, tui tơlơi pơmĭn kâo đôč lah, lĕ anŭn yơh ƀu yơh kâo ƀu thâo mơ̆n. Ai ñu kâo đi research, kâo pơhiăp information ih tui tơ̆ng, lĕ anŭn ƀôdah ta. Ai ñu 30, ai ñu 30 pĕ ƀôdah 40, plơi Jrai ta. Anŭn jing Campuchia, anŭn hơdôm boh anŭn ñu iâu provinces. Like how many provinces in Cambodia? Anai anai 25 province. Jing anŭn đa số ƀing Jrai ta dŏ pơ Ratanakiri, laih hmâo mơ̆n ƀing Jrai dŏ pơ anŭn provinces pơkŏn dơ̆ng? Ană Jrai ta only in Ratanakiri, lĕ anŭn province pơkŏn pơkŏn ƀu hmâo ôh. Tơdah lĕ province pơkŏn pơkŏn ñu hmâo sŭn sat pơkŏn pơkŏn. Kơ ƀing sŭn sat Bơnông dŏ pơ čar, dŏ pơ Mondulkiri province. Lĕ anŭn sŭn sat Kui, ñu dŏ pơ Siem Reap province, Preah Vihear province, Oddar Meanchey province, Banteay Meanchey province. Lĕ anŭn sŭn sat pơkŏn pơkŏn dơ̆ng, lĕ anŭn ƀu djơ̆ jing, ƀu djơ̆ sŭn sat kul ôh, lĕ anŭn sŭn sat jing anŭn sŭn sat sat, lĕ anŭn ñu dŏ 16 province. 16 province. Laih anŭn ƀing tha Jrai ta pơ čar Kur lah, pơ Ratanakiri, ƀing thun ñu tha pơmă ih thâo mơ̆n, anŭn hơdôm thun ƀing ñu? Laih anŭn mơ̆ tơ̆ 80 thun, 90, anŭn anai hmâo mơ̆n? Ƀing tha anai mĭ kâo gak gơi ƀơi kâo, ñu jing tha hloh mơ̆ng gang. Lĕ anŭn khăn tơm rơnŭk tah ñu. Lĕ anŭn anai ñu dŏ hơdip mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo hmư̆ tơlơi hiăp ta ôh. Lĕ anŭn ñu ƀu thâo hmư̆ tơlơi hiăp ta ôh, lĕ anŭn ñu ƀu thâo bat mơ̆n. Lĕ anŭn ñu dŏ amăng sang, lĕ anŭn ñu dŏ hơjăn ñu, lĕ anŭn ta hiăp ñu ƀu hluh ôh. Lĕ anŭn ñu jing pô ai ñu 100 thun bĕ ñu. Ñu dŏ hơdip tơl anai anai mơ̆n. Ñu mơ̆ng plơi ih ƀôdah ñu dŏ pơ plơi pơkŏn? Mơ̆ng plơi kâo mơ̆n, plơi mơi lĕ anŭn čĭ jăm đôč samơ̆ ƀing gơmơi iâu phara ƀô̆ anŭn. Mơi dŏ hơmbĭt mơ̆n lah, samơ̆ anŭn plơi dŏ anai iâu plơi Blô yơh. Lĕ anŭn plơi ñu dŏ anŭn, anăn plơi Tông. Anŭn Hơyong anŭn yơh Jrai ta iâu ta. Hơyong anŭn yơh plơi ta. Hơtŏ plơi anŭn yơh samơ̆ ta ček, ta tlah phara ƀô̆, ta iâu phara ƀô̆. Jing plơi ih dŏ anŭn hơget anăn ñu, hơget arăng iâu plơi anai? Plơi kâo dŏ jing plơi Ƀlŏ. Laih dơ̆ng anŭn Jrai pơ Ratanakiri lah, gih pơhiăp ñu phara mơ̆n hă? Yua dah Jrai pơ Việt Nam lah mơi hmâo añ ñu ƀiă pơmă lah juh tơlơi pơhiăp phara ƀiă ƀiă, tơlơi Jrai pơ Việt Nam. Pơ čar Kur anŭn hmâo lu anŭn phara mơ̆n? Pơ čar Kur anai lu phara mơ̆n lah. Đe anŭn gah plơi Lŏm anŭn ƀing gơñu hiăp Asi, ñu pơhiăp Hà Nội. Rup hăng Jrai ta dŏ pơ čar Việt Nam, đe anŭn ta dŏ gah ngŏ anai. Đe anŭn, samơ̆ lĕ Jrai ƀing gơmơi či dŏ gah plơi Ƀlŏ anai ƀing gơmơi hiăp phara mơ̆ng gơñu. Ƀing gơñu hiăp ƀĭ, ƀing gơmơi hiăp ơ hmâo ôh. Mơi lĕ ƀu hmâo ôh, ñu lĕ ƀĭ. Ơ, ƀu hmâo ôh. Gơñu lĕ ƀĭ hmâo ôh. Ƀing gơmơi lĕ ơ thâo ôh. Ơ thâo ôh. Ƀing gơñu lĕ ƀĭ thâo ôh. Đe anŭn ta hiăp phara. Đe anŭn plơi dŏ čĕ mơi anŭn, anŭn hăn iâu, plơi dŏ čĕ mơi iâu plơi Brel anŭn. Đe anŭn ñu hiăp tui dlông ñu hiăp ñu. Ih glaĭ mơ̆ng pă, laĭ, laĭ đĕt. Ih glaĭ mơ̆ng pă, ih wă asơi yơh. Pă ih ti nao, laĭ, laĭ ñu hiăp glông anŭn. Glông ngă rơnang mơ̆ hĕ. Jing ƀă hăng ñu rĭm plơi, rĭm boh plơi jing ñu pơhiăp phara ƀiă ƀiă. Djơ̆ mơ̆n. Phara, phara, phara soh lah. Rup hăng plơi Ia Som anŭn ñu hiăp bel, bel, bel wă ñu. Ñu hiăp bel đơi ñu. Rup hăng ta mơi iâu plơi Samŭt. Samơ̆ ñu iâu ñu plơi Mŭt. Jing ñu rơngiă hĭ boh hră tal blung anŭn. Ơ, plơi Samŭt. Plơi Samŭt. Anai anŭn ta hmâo Sơ A Sa, Mơ Un Tơ Mŭt, plơi Samŭt. Plơi gơñu iâu gơñu plơi Mŭt. Plơi Mŭt anai. Pơ Jrai, pơ Việt Nam tui anŭn mơ̆n. Pơ Việt Nam jing hmâo anŭn mơi iâu regional dialect. Jing mơi hmâo anŭn Cheo Reo, Plơi Ku, Hơbâo, Arap, Tabuan, hmâo lu anŭn regions. Samơ̆ rĭm boh plơi pơhiăp phara ƀiă ƀiă. Pơ anai hmâo mơ̆n ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi Jrai anŭn ƀing ñu pơhiăp mơ̆ng anih, ƀing Jrai mơ̆ng ñu dŏ pơkŏn lah. Pơ anai hmâo mơ̆n ta ƀu thâo hluh ôh anŭn. Ƀiă hơkơnar mơ̆ pơ Campuchia. Samơ̆ ta thâo hluh tơlơi gơñu hiăp. Samơ̆ tơdah lĕ Jrai ƀing gơmơi anŭn, Jrai mơ̆ng Campuchia, ta Jrai mơ̆ng yŏ, ta iâu lĕ Jrai yŏ, Jrai ngŏ. Tơdah Jrai mơ̆ng yŏ, ta nao pơ Jrai ngŏ anŭn, ta nao pơ Jrai ta pơ ngŏ đe, ƀing gơñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi Jrai yŏ hiăp. Lĕ anŭn Jrai yŏ ƀu thâo hluh mơ̆n tơlơi Jrai ngŏ ta hiăp. Kơnap đơi lah. Laih anŭn gih yua anŭn tơlơi Kur, gih yua tơlơi Khmer, kiăng kơ thâo hluh. Mơak yơh kâo thâo anai, bơni lu, ih lĕ pơthâo kâo tơlơi anai. Pă ih pô anŭn bruă hơget ih mă, laih anŭn ih ngă hma lah, anŭn hơget ih pla, sang anŏ ih hăng ih lah? Sang anŏ amĭ ama kâo anŭn, ñu pla boh weo, cashew lah, cashew nut anŭn. Boh weo. Mơ̆ng cassava dai. Đe anŭn plao anŭn, mơi dŏ pla pơtăm. Đe anŭn blan jan blung anai, ƀing gơmơi pla kơtol, ƀing gơmơi pla mŭn, pla trong, pla plơi, pla tôl, pla kơyan, đe anŭn pla pơkŏn pơkŏn hă ta yua amăng sang anŭn. Hma gih giăm plơi mơ̆n, gih rơbat nao pơ hma ñu ataih, ƀôdah giăm? Đe anŭn mơi hmâo hma ƀơi plơi set, đe anŭn hma ta dŏ, mơ̆ hma mơi dŏ yua, mơi dŏ pla bue anai ataih. Añu 30 kilo, 30 kilomet, 30. Laih ƀing Jrai ta tui pơ Việt Nam lah, Jrai pơ Việt Nam jing ƀu hmâo lu lŏn ôh, kiăng kơ ngă hmua. Kơ yua dah anŭn lu ƀing Yuan, ƀing mơnuih pơkŏn mơ̆ng anŏ big cities, ñu nao dŏ pơ plơi laih, pơ anai ñu mă hĭ lŏn ta anŭn anai. Pơ čar Kur huai mơ̆n, ƀing Jrai ta hmâo lu mơ̆n lŏn, kiăng kơ ngă hmua? Pơ hlâo dih lu lah. Pơ hlâo dih lu lŏn biă mă, lĕ anŭn ta brơi đôč, brơi đôč đa ƀing, brơi kơ ƀing Kur anai. Ƀing dŏ mơ̆ng big city, lĕ anŭn ƀing gơñu hrup hăng ih ră mơ̆n, lĕ anŭn gơñu rai dŏ, ƀing ta, lĕ anŭn ta pơdro, lĕ anŭn ta mă ƀô̆, ta mă ƀô̆, lĕ anŭn ta čang blơi xe, ta čang ngă sang hlŏng, ta čang ngă sang brô, lĕ anŭn ta ƀu čang kơnah ôh. Lĕ anŭn ră anai bih kơnah yơh. Lĕ anŭn bih kơnah. Jrai ta nah ƀu hmâo ôh. Nah hmâo kăn 1 héc, 2 héc. Lĕ anŭn, kơ anŭn yơh. Ƀu hmâo lu tah. Ơ, tui pơ Việt Nam mơ̆n ê. Ơ, hrup anŭn mơ̆n. Sang anŏ nah ñu dŏ hmâo lu. Ñu hmâo mơ̆n, sang anŏ nah, ñu dŏ hmâo set, ñu hmâo sang anŏ nah ƀu hmâo, hmâo mơ̆n. Jing anŏ abih bang anŏ đa số ƀing Jrai ta pơtih ngă hmua soh. Ƀôdah hmâo mơ̆n ƀing mơnuih pơkŏn mă bruă mơtô ngă nai, teachers, ƀôdah lawyers, ƀôdah anŏ ngă business pơkŏn anŭn anai? Tui hmâo mơ̆n, samơ̆ ƀu hmâo lu hrup hăng arăng ôh lah. Tui ngă nai pơtô hmâo mơ̆n, lĕ anŭn ngă bruă tăm sah hmâo mơ̆n, hmâo mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu hmâo lu ôh, abih bang mơ̆n. Abih bang jing the majority of the Jrai jing anŏ ñu ngă hmua ê. Jing anŏ tơlơi lu anŭn, 90% lah ngă hmua. Lĕ dong tơlơi pơkŏn dong anŏ ƀing Jrai ta pơ Ratanakiri gih hmâo lu mơ̆n hă anŏ mĭn yua organizations lah anŏ kơnơ̆ng bruă kiăng kơ ngă anai ngă adih kiăng kơ djru ană ƀôn sang ta pơ anŭn lah. Hmâo mơ̆n lah, hmâo mơ̆n. Ñu hmâo ƀu lu ôh, ñu hmâo set set mơ̆n lah. Tui anŏ organization ih anai jing anŏ Jrai Youth RTK, right? Lĕ ƀing pơkŏn hmâo dong mơ̆n tui anŭn, anŏ hơget ƀing ñu ngă? Ƀing gơñu ngă pơkŏn pơkŏn, ñu ngă lawyer, ñu ngă like art, ñu tui ngă hrup hăng kâo mơ̆n, ƀing organization pơkŏn pơkŏn anŭn. Samơ̆ ñu mơ̆ tơlơi ta ñu phara soh anŭn. Jing ƀing ñu mă bruă kiăng kơ djru Jrai ta pơ anŭn, kiăng kơ pơlar tơlơi phiăn Jrai ta anŭn anai. Ơ, anŭn yơh, gơñu ngă bruă hrup anŭn yơh. Ñu djru ană Jrai ta. Yua dah kâo ƀuh anŏ lu mơ̆n anŏ YouTube channels mơ̆ng anŏ Jrai ta Campuchia dih. Kâo lăng ƀing mơnuih pơkŏn hơi. Lĕ sa čô hmâo lĕ anăn ñu Siu Jeng. Ƀu thâo. Pơ čar Kur, Campuchia, Ratanakiri, anŏ kơnung lĕ mơi lĕ kơnung mơi lĕ gih lĕ djuai hă? Phung, phung. Kâo ƀuh hmâo lu phung anŏ pơ čar Kur, pơ Việt Nam ƀu hmâo ôh. Rơmam, Rơmam, lĕ anŏ pơ mơi ƀu hmâo ôh Rơmam. OK. Ai kâo tui ră ruai ih yua kơ phung Rơmam ƀu hmâo ôh pơ čar Việt Nam, pơ Jrai ta pơ ngŏ dih. Yua kâo anai jing biă gai mơ̆ng Tơbuăn. Ƀing phung Tơbuăn. Ƀing phung Tơbuăn ñu hmâo phung Kuah, Kuah, Kuah ai ñu Rơmah, ai ñu hrup anŭn. Kuah, anŭn phung Kuah, phung Ding, phung Rơmam, pơ Jrai yŭ ta anai hmâo lu. Pơ Jrai ngŏ ta ƀu hmâo ôh. Phung Ding anai, phung Kuah anai, phung Rơmam anai. Yua kơ tui tơlơi pơmĭn kâo ai kâo anai jing ană čô Tơbuăn. Samơ̆ kâo mơyă ơi kâo ñu gai dŏ pơ čar, ñu dŏ gai dŏ pơ plơi Jrai lu thun ƀơh, sui thun ƀơh gơñu ƀu thâo tah gơñu wĕt ƀol ƀơh lĕ anŭn gơñu jing Jrai ƀơh. Kâo anai Jrai, samơ̆ kâo dŏ phung Tơbuăn, ai hrup anŭn. Pơ Việt Nam mơi hmâo anŏ phung mơtô Siu, phung Ksor, phung Rơmah, phung Puih, Rơ-ô, Rơčăm, lu yơh pơ anŭn. Samơ̆ kâo ƀuh pơ čar Kur ñu phara anŏ phung ñu ƀu tui pơ Việt Nam ôh. OK, ƀu djơ̆ tui. Tui kâo ƀuh sa čô anŏ mơ̆ng Facebook anăn ñu Bai Sev, SEV. Phung ñu hă Sev anai hă? Seo. Seo. Ơ, ñu phung Seo ñu anŭn. Seo Bai anŭn. Samơ̆ ñu čih nơ SEV, jing phung Siu anŭn. Jing phung Siu, ñu čĕ phung Siu. Ñu čang čĕ phung Siu yơh anŭn. Ơ, ñu gơyut ih hă? Ơ. Tơlơi pơhiăp Jrai ta pơ Ratanakiri. Jing ta anai nơ Josh Jensen, gih iâu Josué, Josué. Tui hăng kâo thâo nơ ñu glăk pơkra tơlơi pơhiăp, tơlơi čih Jrai ta. Kiăng kơ yua nơ boh hră kơ hmei, djơ̆ mơ̆n, ñu glăk pơkra nơ. Ñu ră anai ñu dŏ čih tơlơi Jrai ta, hiăp tui hăng Jrai yŏ ta. Ñu čih tơlơi Jrai lĕ anŭn čang hiăp djơ̆ tơlơi Jrai yŏ ta. Anŭn hrup hăng Jrai ngŏ ta, ta yua tơlơi lĕ hiam, hiam biă mă. Ñu anai ñu khŏm čih lĕ hiam jat. Ơ, hiam jat, ơ. Hiam jat lĕ anŭn ñu pơčih tơlơi hrup anŭn. Anai anai. Hơtŏ dơ̆ng ñu pơčih tơlơi Khmer. Ñu yua boh hră Khmer. Lĕ anŭn čih tui tơlơi pơhiăp Jrai ta. Yua dah kơ lu ƀing čơđai thâo čih nơ tơlơi Khmer, jing ñu yua tơlơi Khmer kiăng kơ čih tơlơi Jrai ta. Ƀing čơđai ai ñu pơ sang Ơi Adai pơkŏn pơkŏn, ai ñu hơpŏh dua, lĕ ƀing gơñu thâo čih. Samơ̆ nơ sang Ơi Adai pơ mơi anai ƀu hmâo mơnuih thâo ôh. Ƀu hmâo mơnuih hrăm ôh, lĕ anŭn sang pơkŏn pơkŏn ƀu hmâo mơnuih hrăm mơ̆n. Yua ta hrăm mơ̆n. Klă ih anŭn. Ta anai dŭm anŭn yơh, tơlơi kâo hmâo kiăng tơña ih. Bơni kơ ih lu, nơ, ih pơhiăp hăng kâo. Kâo pơmĭn nơ, kâo kiăng nơ ngui Campuchia, ƀơi hrơi, thŭn anăp anai kâo pơmĭn lah. Okay, thŭn anăp anai blan tơm? Blan 6, blan 7, thŭn anăp dih. Kâo kiăng ngui añu dŏ 1 blan añu. Kâo kiăng đih pơ plơi Jrai ta pơ nơ ƀôn Kĭt nơ plơi ih, plơi Kĭt. Ngui hăng ƀing Jrai ta pơ anŭn mơ̆n. Laih anŭn ta ngă YouTube videos, right? Okay. Like, I like to create a video, huh? I don't know, like, mơ̆ng blung hlâo anŭn kâo ƀu pơmĭn lĕ, like, anŭn kâo čang create a video anŭn. Samơ̆ nơ, you know, like, COVID come nơ, in Cambodia, like, kâo ƀu thâo ngă hơget, kâo ƀu thâo nao pơpă ôh, lĕ anŭn kâo create video anŭn yơh. Kâo tơ anŭn mơ̆n, kâo ƀu thâo lu mơ̆n tơlơi ngă video. Kâo phrâo hrăm anai mơ̆n. Nơ thŭn anai mơ̆n kâo hrăm ngă video. Laih nơ tơlơi kâo ngă video ñu hmâo lu mông đơi lah. Lăm sa nơ 5 minutes video. Pơnah hmâo mơ̆ 10 mông kâo ngă. Yua dah kâo ngă editing, laih kâo yua app rup, laih kâo app phim pơkŏn, kiăng pơmŭt ƀơi video anŭn. Tơnap. Yua dah pơ anih kâo dŏ anai nơ, sa čô kâo đĕč Jrai. Ƀu hmâo Jrai anih kâo dŏ anai. Yua anŭn kâo kiăng rup nơ Jrai ta, video Jrai, plơi Jrai ta anŭn jing tơnap yơh kâo yua app nơ video ƀôdah nơ rup lah. Yua anŭn kâo kiăng ih djru kâo. Kâo kiăng ih djru phim rup. Nơ hơget ih hmâo kâo kiăng ih mơit rai kơ kâo laih anŭn. Anai kâo ƀu hmâo tơlơi hơget pơkŏn dơ̆ng tah kiăng kơ tơña ih. Ơ, kâo bơni kơ ih lu yơh. Dah lĕ tơlơi kâo hiăp ƀu kơƀah. Lĕ anŭn ih tui ră thâo kâo, lĕ anŭn ta tui record hiư̆m pă. Ih gah thâo. Jing tơm anŭn hă, ih nơ dŏ hiam hă? Ơ, bơni lu. Bơni lu, ih dŏ hiam mơ̆n. Laih ƀơi hrơi pơkŏn ta pơhiăp dơ̆ng. Tơm anŭn hă, anai kâo či ƀơ̆ng huă, laih anŭn kâo nao sang jơnum. Ơ, hă, dŏ hiam, bye bye hă. Ơ, bye bye. Ơ, hă, bye bye.